Wa neira me lav van taka alo vatine we log Golgotha, we log ita Mota si o qat tamate. Wa neira me la mone o wine me kal tuwale mon o mur si ni un. Pa ni gate la. Wa me woso terepania, neira me aseg non o siopa, we map nora o vagilala apena, isei ni le o sava, isei ni le o sava. Wa alo gap matava neira me woso terepania. Wa me rave o raverave avagilala wa neira me til ate apena, si Maranaga nora ta Judea. Wa neira me woso terepania tuwale ma ra wuspal nirua, tuwale ape matua wa tuwale ape galaona. Wa qara tira o raverave we vet si, Me vasogo tuwale neia amaira ganganor. Manigiu o sava o sul me woso terepania Jesus? Neira me logara. We nun nonomia amen God si nu king natuna ma si ni mate. God ivunana we tape o sul nol. Ni me la ma natuna Jesus si ni mate ape sul nol. Ni me mate apeniko. O qeteg kakakae alo na alo God ting o vunana wa langana. Qale silsiliga. Wa o Vui non God me taqa vun nagoi pei. Nang God me vava wa, Maramararan, pa ti maramararan. Paso nan God me ting o maea, wa o tano masa wa o lama. Ni magasena me ting o val gene nol. Wa ni me ting o loa wa o vula, wa o vitu ngang. Paso nan me ting o manu ngang, wa o qoe ngang wa o iga ngang. O gene ngang ti we wia gese. Paso nan God me ting o tanun mereata tuwale. Paso nan me ting o rasoana wa me la mon o mereata iloke. Alo qetegiu rarua gate ganganor. Wa rarua me tape God. Pa rigrig rarua te lete goro God wa me ganganor. Nasasan mereata wa si Adam. Nasasan o tavine wa si Eve. Rara me lav nora o nat mera ngang. Wa o sul atagir me qeteg qoqo. Alo sul me qeteg qoqo veta, neira me toa vitag God wa me ganganor. Paso nan God me vatrang o lilive poa, wa me ge tagea o sul nol we tatas. Ni me vaesu o tanun tuwale nasasana Noa, tana ra soana, tana natuna pul tol, rasoara pul tol. Alo lilive me paso, wa o pei me mor siwo, tanun iloke lavea tol me ge ima sausau alo tano masa amaran. O tanun iloke me tapai me qeteg o sul we qoqo, we qoqo tama amoa. O gato tuwale amaira. Neira me vava wa, Tur van ma, nina taur o laklak o vanua tuwale we poa, wa nina toga aia. We tuai ran God me vava mon o sul si neira salesale nga alo vanua we qoqo. O sul me sao tali kelura. Neira gate mangasi goro God. God me sar monera. Ni me ge seasea nora o gato, wa me ge salesale nga neira. Atagir God me vava mon o tanun tuwale me vet wa, Ka mule vitag navanuama, ka tataga inau. Nasasan o tanun ilone wa si Abraham. Ni me tavaraka wa me mule vitag navanuana. Ira soana tana natuna me van piringia. Abraham me mangasi goro o vava ngang mon God. God me vava si Abraham o tanun we wia. Atagir Abraham me lav natuna mereata, nasasana Isaac. Isaac mulang me lav natuna nirua. Atagir me log o vavae iloke si ra Israel. God me la o lea vatrang mon o sul ta Israel. Me rave avune vat nirua taptapapa. Iloke o lea vatrang non God. God me vet wa, Inau i Lord God niko. Nipea God ngang we sea maiko ape nagok. Nipea teto tum ma o totogale. Nipea taqtaq olong orora. Ape nau we matakisikisi goro gene we tira ape nau. Nau we ge kata napugara ape nara we ngustupu inau. Nipea log sage sava wora nasasan Lord God niko. Ka nomkel ape qong mapsag si a vatapua. Ka nommava tamama tana ravevema. Nipea vusvus navono o tanun. Nipea pakapaka. Nipea palpal. Nipea gosogosorag natagi vanuama. Nipea ararike ape savasava ngang naman tagi vanuama. Ira Israel me uta tame si goro o lea vatrang non God. O lea vatrang non God me gaganag ilo mon o sul si neira we tatas alolora. Neira lao nomvitag pugai. God magasena we nomvitag lai o pugai. Wa we uwe nalolora sul we tatas. Namora Israel si a mangasi goro God. Namora si neira vus mate o kau mereata we masupsup. Neira la neia mun God. Me ge sale nare nat kau. Me map vete neia we tilito, wa me singia. Alo ira Israel me mangasi goro God, God me nomvitag napugara. O matean o kau o sisi gaganag ina apen Jesus, angese te van ma wa te mate. Ni o tur oloolo we sar mantag ape puga marama nol. Ira prophet anan God, Moses tana David, Isaiah wa Daniel, me vava we tuai si o gene God me ligoligo ti apena me ninga ma. Ni te wota ma a Bethlehem. O gene we tatas tagai amaia. Ni me mate ape tanun nol. Jesus na ni me van ma veta. Ni me wota a Bethlehem. Alo ni me poa veta, me mate avune wolowolo. Jesus me mate manigiu nina, ira ganganor. O tanun pul rua me salo Jesus alo lia. Pa nava Jesus gate toga tamate. Ni me esu kel. Wa God me garaka kelua nan ra tamate. Ni me mule kel i vunana. Ni me taurmate o masaoi aia mun ra sei we tape, wa we wiso avunana. Angaisa te siwo ma. Ni te van ma alo maligo ngang. Jesus te vantag i vunana o tanun ngang, o Vui non God alo lolora. Nina gate gilala si Jesus te kel ma angaisa. Un rigrig ran Jesus te vantag amaia neira me taurmate veta. Neira we tatas, we toga kel, te vatrangira ilo masaoi we sarisari galava aia. Tasik, ka ge taurmate keluko. God me la mun nina o esu galava. O esu va iloke amen Jesus Natun God. Igene we lav Jesus, wa we kokor neia, me lav veta o esu galava. Igene we ge vitag Jesus, o esu galava tagai amaia. Si nina qe vava uluulu na puganina mun God, ni te ge wenewene na lolonina. Ka tataro mun God mun o vavae iloke. Mama avunana, nau we peteng iko alo sasan Jesus. Nau me ge na ganganor veta. Nau me tataga na matesalak. Pa nava ko we vava si ko we tape nau. Jesus me mate veta ape pugak. Ilokenake nau we paso nok o linge ganganor. Jesus, ka mule ma ilo esuk. Ka gaganag lue mun nau o matesala nan we wia. Ka kokor nau nan o ganganor nol. Nau we tataro alo sasan Jesus. Amen. Tasik, God te rongotag iko. Ka tataga mantag Jesus alo qongima nol. Ka tataro mun Jesus val qong. Manga sigor non o vavae. Nipea apemaragai apen Jesus. Ka gaganag lue mun o tanun we sea si iniko o tanun anana. Alo qong tuwale val tau o tanun ngang alo vanua nol we nomkel apena. O qong Christmas. O qong ape malakalaka. O qong nina we nom sekeseke apen God alo lolona. We tuai alo qong iloke Natun God me wota ma. Ni te wurvag na toqara tanun ngang we tatas. Ni me wota ma o tete gap. Ineia me ting ti o vitu, wa o tuka, wa o tano masa, wa o lama. Ineia me takul o turie tanun. Tur rongotag, ne qal tamaike. God me vatrang o angel tuwale sur o malamala qilowar nasan Mary. Me vatavata ligo goroa veta mun o mereata nasan Joseph. Nang o angel ti vet munia wa, Ko me la suar sogov amen God. Wa ko te vune alo toqama, wa ko te vasus o mereata, wa ko te log nasasana Jesus. Ineia te liwoa, wa te logia Natun Tur Eleele. Nang Mary me vava wa, O ike te gagasei, ape nau gate gilala mereata? Nang o angel me valui goro, we vet munia wa, O Vui we Rongo te van ma avunama, wa o mana nan Tur Eleele te malumalu goro ko. O manigiu te log o gene we rongo te wota ma iko Natun God apena. Ape tagai tea vavae tete lai ran amen God. Alo i Joseph tana Mary gate toga tuwale tiqa, me ilo si ni me tiana veta, wa i Joseph me nonom sin te vitagia. Pa o angel anan Lord ti vet wa, Nipea golo si a lav moma rasoama, Mary. Ape ilone ni me vune veta nia na mon o Vui we Rongo. Wa ni te lav natuna. Wa ko te log nasasana Jesus. Ape neia gina te vaesu o sul anana nan na pugara. God me nom vasarig ape gene ngang iloke we maul. Ni me vava mun o prophet wa, Ilo, qilowar ilone te tiana, wa te lav natuna mereata. Wa neira te log nasasana Emmanuel, we log ta Mota, God amenina. Sowo God me ge tama mon o vava ligoligo. A tagir Joseph tana Mary me van ilo lakalake vanua we log si Bethlehem. Wa aia a Bethlehem ni me vasus natuna matagaraqa o mereata. Me vanovia alo tano gana kau. Wa o angel ngang me malakalaka ape wotava non Jesus. Wa o tuan ilo goro sip alo masaoi mo tag vanua ilone. Wa o angel me gaganag munera vea Jesus me wota ma. Neira me van ma alo masaoi ilone, neira me kel mun o lolo masekeseke, neira me ilo veta Natun God. Ni me ligo ti apena. O tuan tanun we menaro me mule ma nan o vanua i rowo ape mate loa. Neira me ilo veta non o vitu, wa me mule ma si a takolong goroa. Wa o maranaga we tatas alo vanua ilone Jesus me wota ma aia, ni me rongotag apen Jesus me wota ma si maranaga. Ni we maros vusi mate o tete ilone, pa nava God me tigoro Natuna. Ni me vatrang Joseph tana Mary ilo vanua we log si Misraim. Rarua me vantag Jesus amenrara, wa ratol me toga aia, gai ninga o maranaga we tatas me mate veta. Kwarig nina we nomkel ape wotava non Jesus. Nina we nomtup was Jesus God inina. Nina we nomkel ape tapeva we poa non God sur inina. God me wota ma, natmera o mereata. Ni me va tevi nina iake alo marama. Gai ni we poa sage, o ganganor tagai amen Jesus. Wa ni me mate si ni rig na puganina, alo ine iake. Alo nina we vava uluulu sur God, wa si nina ira ganganor. Wa we tias Jesus ni van peteng nina. Alo lolonina ni te le mun nina o esu garakwa. Si Jesus we wota alo lolonina, o esu ga lava amen nina. Sogo nina nomkel ape kwong iloke mun o malakalaka. Jesus me vatvatogo apan kwilo, wa o sul liwoa we gora ituwale suria. O manigiu si a vega kalo vawo aka, ti pute aia alo kwilo. Pa o sul nol we tira apan kwilo alo tan masa. Nang ni me vatvatogo kwokwo ineira mun o vava tenegag ngang. Wa alo non o vatvatogo ni me vava munera wa, Ragai, tur rongotag, ilo, igene we savur o sivui we rowolue sage si ni savur. Nang me ge alo ni me savsavur, o tuan sivui me masu apan matesala. Wa o manu ngang ta vunana me rowo ma, me gana kwet ilone. Pa o tuaniu we masu avune ware vat, alo masao tano gate purat apena. Wa me sou raka gaplot, ape gate tano we roro apena. Nava alo loa me rowo kalo raka, we sako gina, wa o manigiu o gariu tagai apena, we kor kwet. Wa o tuaniu mulang we masu ilo vatne mol ngang. Wa o mol ngang we sou raka wa me gis goro ilone, wa gate ukeg o woai apena. Wa o tuaniu mulang me masu ilo tano we wia. Wa me ukeukeg o woai ngang, we kalokalo sage, we poapoa taso. Wa me uwa 30 iloke, wa iloke 60, wa iloke 100. Nang ni me vava munera si, Igene na kworona apena si ni rongotag, ni rongotag nia. Ira tingkworo anan Jesus we varusia ape sava o nonomia ape vava tenegag ilone. Wa i Jesus me valui ra was, O sivui o vavae mon God. Iloke ngang apan matesala ira sei we rongotag, paso nang Satan we mule ma, ti wosag o vavae nan na tokwara, nan neira wa nomtup wa esu apena. Wa ilone ngang avune ware vat, ira sei we rongotag, kwara lav malakalaka mora o vavae, pa nava amaira iloke o gariu tagai apena, wa we toga galea, pa alo ganawono we wono, si o koskos gap ape vavae, rigrig neira te tutuag. Wa ilone me masu alo vatine mol ngang, ira sei me rongotag veta mora o vavae, wa o nonomia tekwatekwa ngang tape marama iloke, wa o galeva tape tari valengalenga, wa o torotoron ngang ape savasava ngang mulang we vogvog lolora, we gis goro o vavae, wa ti kweteg wegowego apena. Wa ilone alo tano we wia, tama ira sei we rongotag mun o matai tokwai we wia, paso nang kwara taur mora o vavae, wa we uwa kwet o woai mun o rongo malmuaga. I Jesus we vava was, Isei kwe gwara alo inau, wa inau alo ineia, ni te uwa lingling. Asasau nan nau kamiu tete ge lai o sava. O woai ta lo Vui, o tapeva, o lolo masekeseke, o tamata, o rongo malapusa, o lolowia, o alenga, o nomtup, o matevia pering, o linge o ragoro. Ko we maros si vava mun Lord mun o vavae iloke: Lord, ka tur toga alo tokwak. Ka ge tama o tano we wia. Ka ge si mom o vavae te totou alo tokwak, wa si nom o lengas tape esuma te valawar na esuk nan o esu anak. Alo sasan Jesus Christ i Lord kamam. Amen. Kamiu tur toga taurmate, ape masao kwong kamiu gate nom apena o Natatanun te mule ma alolona. Ilo te kel ma la rowo ma. Jesus mona we vava kakakae iloke, was o malamala pul 10 me taur noro pul, we rowolue si a varninga o tanun kwara lag ti. Nang tavelima nan neira we matanur, nava tavelima kwure. Ape iraro kwure me la noro tano pul, nava gate la ilo ligiu amaira. Pa iraro matanur we la tuwale o ligiu alo noro tano ligiu, wa noro tano pul ngang. Nang alo i lag we maumau, ineira nol we matmatua, we matmatur. Nava alo tine kwong o rorovia wa, Ilo, i lag veta ma, tur rowolue si a varninga neia. Alo ilone raro malamala nol ilone me tavaraka, me vurvag noro pul. Nang iraro kwure me ilo was noro pul me matemate, o manigiu o ligiu tagai. Nang alo neira kwale mule wolwol, i lag me ninga ma. Wa iragai me taurmate veta me kalo pata amaia alo woso lagia. Wa neira me kweteg malakalaka ape woso lagia. Pa me tipag goro mateima. Paso nane atagir o malamala ngang ilone kwale toga me mule ma. We vet wa, Lord, Lord, ka waka mun kamam. Nava ti valuira ti vet wa, Na gate gilala kamiu. I Lord Jesus te siwo kel ilo marama. Me rave apena alo masao we qoqo alo raverave we rongo. We nun, te qalo, pa gate rave veta o masaoi apena. Angaisa o masao ilone? Tagai sei tuwale we gilala apena. Alo ravrav iloke, si maran, si alo tuara vula. Tagai sei we gilala. Pa i Jesus me vatogo nina iloke apena, wa si nina te mamata goro wa tataro, sin taurmate si a varaninga neia alo ni te kel siwo. We ge taurmate veta iniko si a lava sigotia? Ni me vava was, Gate val tanun we vetvet mun nau wa, Lord, Lord, pa te kalo pata lai ilo marana ta vunana. Ira sei me lava sigotia veta alo toqara, wa me wota veta mun o Vui, neira te kalo pata lai alo ganagana liwoa nan Lord avunana. O tuan tanun we nonom was neira te kalo pata, manigiu neira me vug tuwale ape tataro val qong. O tuara we nonom was manigiu tamara tana ravera anan Christ. O tuara we nonom was manigiu tamara me gevtag veta o lingai talo we tuai. Nava i Lord lava sigot neira mulang alo ganagana anona. Pa nava mun neira nol o valui tuwale was, Na gate gilala kamiu. Wa neira te tangtang, wa te lologona apena. Ko we taurmate veta, si me paso veta nom o ligiu? Ka mamata goro. O manigiu ape masaoi qong kamiu gate nonom apena i Lord te mule ma alolona. Vawo maligo wesiwo. Christ ne mate penina. Baptisul rarong otar. Wara pulpul lamaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kelmate maranawa. Alo raverave we rongo Jesus we vava mun tuara maranaga ni me ge o woslagia ape natuna. I maranaga magasena me le o siopa we tango ran, me valakas mun o vatu wa o gold apena. Val sei we van ma alo woslagia we tira si ni te saru goroa mun tuwale nan o siopa ngang ilone. Me log veta o tanun nol ta marana, val tanun ngang nan ira manman tagai gai ira liwoa, we ilo lai i maranaga, we malakalaka lai apena, wa we gana lai sara tuwale o ganagana ilone we wia. Van ma, me taurmate veta o savasava. Ira sei qe maros, we ukeg mun kamiu si a van ma. O tanun ngang me suware veta ineira me ninga ma, wa me qalo o masaoi ni kalo pata. O mateima ngang we poa me waka, wa o tanun ngang me kalo pata. Pa tanun tuwale me kalo pata, o siopa ape woslagia tagai apena. Wun ni me nonom was non o siopa we sasarita. Ilele ima me valakas veta, val tanun we nom masekeseke, pa nava o tanun o siopa ape woslagia tagai, ineia we lolowono ran. Ni me nonom veta wa si non o siopa we wia ape saru goroa alo nagon i maranaga. Iloke nake we tama o takele siopa we lepa, ni we ilo wa ni we apemaragai apena. Wa ni me nonom was, Nau we maros, nau gate ge veta tama o tanun we sotal. We, si nau we saru goro inau o siopa woslagia we tango i maranaga me le mun nau. Lea si o gene ngang we tatas iloke. Nau we maros i maranaga tete ilo inau, tama was val tanun we matarag goro inau. Paso nan i maranaga me kalo pata mun o lengas we poa, ni me matarag taniniga goro tanun siopa woslagia tagai apena. Nan ni me vava wa, Pulsala, ko me kalo pata ma gasavai, pa ko gate saru o siopa woslagia? Wa ni me toga rorongo, wa gate valui tea, o vavae tagai apena amaia. Nan i maranaga qara vava mun ra gagapalag wa, Tur rot goro narangona wa napanena, savragia ilo siliga avarea, o areare aia, wa o garagara ngingi. O vavae non God we vava was, te savragira ganga noru ilo Gehena. Jesus i vaesu te kel ma angaisa, wa nina mulang te tira alo nagon i maranaga we liwoa. Paso nan o matevui taniniga nonina te tama o takele siopa we lepa alo matana. Nina gate tira lai alo nagon God tur rongo me saru goro veta nina mun nonina o taniniga. Pa nava o matesala tuwale ape esuva. O matevui taniniga non Jesus te tama o siopa mun nina valval. Si nina qe lav Jesus, nina te tira lai alo nagon God. Me saru goro veta nina mun o tan niga non Jesus. God we le mun nina o matevtag niga non Jesus, o tapeva nane. Kamiu tur toga taurmate, ape masaoi qong kamiu gate nom apena o Natun Tanun te mule ma alolona. I Lord te kel ma lo marama. Jesus mona we vava kakae iloke, was o malamala pul sangavul tuwale me taur nor o pul, we rowolue si a varninga o tanun qara lag ti. Nang tavelima nan neira we matanur, nava tavelima qure. Ape iraro qure me la nor o tano pul, nava gate la ilo ligiu amaira. Pa iraro matanur we la tuwale o ligiu alo nor o tano ligiu, wa nor o tano pul ngang. Nang alo i lag we maumaul, ineira nol we matmatua, we matmatur. Nava alo tine qong o rorovia wa, Ilo, i lag veta ma, tur rowolue si a varninga neia. Alo ilone raro malamala nol ilone me tavaraka, me vurvag nor o pul. Nang iraro qure me ilo was nor o pul me matemate, o manigiu o ligiu tagai. Nang alo neira qale mule wolwol, i lag me ninga ma, wa iragai me taurmate veta me kalo pata amaia alo wosa lagia, wa neira me qeteg malakalaka ape wosa lagia, pa me tipag goro mateima. Paso nane, atagir o malamala ngang ilone qale toga me mule ma, we vet wa, Lord, Lord, ka waka mun kamam. Nava ti valuira, ti vet wa, Na gate gilala kamiu. I Lord Jesus te siwo kel ilo marama. Me rave apena alo masaoi we qoqo alo raverave we rongo. We nun, te qalo, pa gate rave veta o masaoi apena, angaisa o masaoi ilone. Itagai sei tuwale we gilala apena. Alo ravrav iloke, si maran, si alo tuara vula. Tagai sei we gilala. Pa Jesus me vatogo nina iloke apena, wa si nina te mamata goro wa te tataro, sin taurmate si a varninga neia alo ni te kel siwo. We ge taurmate veta niko si a lava sigotia? Ni me vava was, Gate val tanun we vetvet mun nau wa, Lord, Lord, pa te kalo pata lai ilo marana ta vunana. Irasei me lava sigotia veta alo toqara, wa me wota veta mun o Vui, neira te kalo pata lai alo ganagana liwoa non Lord avunana. O tuan tanun we nonom was neira te kalo pata, o manigiu neira me vutuwale ape tataro val qong. O tuara we nonom was o manigiu tamara tana ravera anan Christ. O tuara we nonom was o manigiu tamara me gevtag veta o lingai ta lo we tuai. Nava i Lord te lava sigot neira mulang alo ganagana anona. Pa nava mun neira nol o valui tuwale, was, Na gate gilala kamiu. Wa neira te tangtang wa te lologona apena. Ko we taurmate veta, si me paso veta nom o ligiu? Ka mamata goro, o manigiu ape masaoi qong kamiu gate nom ape i Lord te mule ma alolona. Vawo mali go wesiwo, Christ ne mate penina. Vati sulva rongo tarko, vara pulpula maya. Haleluya, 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 kelma pe maranawa. Alo qong tuwale val tau, o tanun ngang alo vanua nol we nomkel apena, o qong Christmas, o qong ape malakalaka, o qong nina we nom a sekeseke apen God alolona. We tuai alo qong iloke Natun God me wota ma. Ni te vurvag na toqara tanun ngang we tatas. Ni me wota ma o tete gap. Ineia me ting ti o vitu, o tuka, o tano masa, o lama. Ineia me takul o ture tanun. Tur rongotag ne qara tamaike. God me vatrang o angel tuwale sur o malamala qilowar nasan Mary. Me vatavatali goroa veta mun o mereata nasan Joseph. Nang o angel ti vet munia wa, Ko me la suar sogov amen God. Wa ko te vune alo toqama, wa ko te vasus o mereata, wa ko te log nasana Jesus. Ineia te liwoa, wa te logia Natun i Tur Eleele. Nang Mary me vava wa, O ike te ga gasei, ape nau gate gilala o mereata? Nang o angel me valui goro, we vet munia wa, O Vui we Rongo te van ma avunama, wa o mana non i Tur Eleele te malumalu goroko, o manigiu te log o gene we rongo te wota amaiko Natun God apena. Ape tagai tea vavae tete lai ran amen God. Alo i Joseph tana Mary gate toga tuwale tiqa, me ilo si ni me tiana veta, wa Joseph me nonom si ni te vitagia. Pa o angel anan Lord ti vet wa, Nipea golo si a lav ma rasoama i Mary. Ape ilone ni me vune veta nia na mon o Vui we Rongo, wa ni te lav natuna, wa ko te log nasana Jesus, ape neia gina te vaesu o sul anana nan napugara. God me no vasariga ape gene ngang iloke we maul, ni me vava mun o prophet wa, Ilo, qilowar ilone te tiana, wa te lav natuna mereata, wa neira te log nasasana Emmanuel, we log ta Mota, God amenina. Sowo, God ni ge tama mon o vava ligoligo. Atagir Joseph tana Mary me van ilo laklake vanua we log si Bethlehem. Wa aia an Bethlehem ni me vasus natuna matagaraqa o mereata. Me vano via alo tano gana kau. Wa o angel ngang me malakalaka ape wotava non Jesus. Wa o tuan ilogoro sip alo masaoi me taq vano ilone. Wa o angel me gaganag mun neira ve an Jesus me wota ma. Neira me van ma alo masaoi ilone, neira me kel mun o lolo masekeseke, neira me ilo veta natun God, ni me ligo ti apena. O tuan tanun we menaro we mule ma nan o vanua rowo ape mateloa. Neira me ilo veta non o vitu, wa me mule ma si a takolon goroa. Wa o maranaga we tatas alo vanua ilone Jesus me wota ma aia. Ni me rongotag ape Jesus me wota ma si maranaga. Ni we maros vusi mate o tete ilone, pa nava God me tigoro natuna. Ni me vatrang Joseph tana Mary ilo vanua we log si Misraim. Rarua me van tak Jesus amen rara, wa ratol me toga aia, gai ninga o maranaga we tatas me mate veta. Qarig nina we nomkel ape wotava non Jesus. Nina we nomtup was Jesus God inina. Nina we nomkel ape tapeva we poa non God suri nina. God me wota ma nat mera, o mereata. Ni me va tevi nina iake alo marama. Gai ni we poa sage, o van ganor tagai amen Jesus. Wa ni me mate si ni rigi na puganina, alo ine iake. Alo nina vava ululu sur God, was inina iragai ganor. Wa we tias Jesus ni van peteng nina. Alo lolonina ni te le mun nina o esu garaqa. Si Jesus we wota alo lolonina, o esu galava amen nina. Sogo nina nomkel ape qong iloke mun o malakalaka. Na ve moros tivit min kimi ambe tundun me tau ti ale maram. Val kwong ni me mbong, u tundun dol me moros te rongote na lngan. Ni manta manes le u le ve tetes, ni manta gal le, ni ve manes dun. Tundun kere me le ve varar, tuar masen ni me ren al mana ve matan u matekwel. Wa na matan matekwel me wak kel, ni kwar kere, tuar maren u tundun ve mbong kere me vais u lepa mbul sangvul. Kere u nut mumugu namon. Nik veta rongote tukwa me ambe non u mumugu ve lav. Tuan masen ni me kere u sul ve mes ve seseng u wulmae ve mat. Nir me van ve ni sia tuvun, tundun nel me kere irave u wulmae ve tengteng. Ni me magoros gor u tawa, ni me van sa sur u sul, ni me manes min u wulmae ve mat. U wulmae me mamseng, ni me sakal, ni me es, nak u sul ndol me kwarakwara ve u mumugu namtur tundun kere ve mbong. Ale tuar kwong ni wa rambul salan ale tine langa me kwak. U leng me tavrak ke tua u nau me kal ile wak. Anok noke verivte de vul. Ni ve ngor atugur ale wak. Rambul salan me matamber. Nir me vit wa: Masta, nik veta ndom e sigin te tul? Ma ni me tur kal wa me manes min u leng, wa vit min u nau wa sandondo, wa u leng me bas, wa u nau me tar, kere tundun ve mbong, ni se? Tundun ve mbong kere, ai rase ve moros ve dandau gan ganor ve kwete ngustub ni. Wa tuar maren nir me ter ni ile kot. Nir me manes galagal ambe ni, nir me vivis na matan wa tut ni, nir me lot ile matan. Nir me ter ni wa wos ni ameke wolowol, ni me manes wa, Tamak, dom vite u sul kere, sur nir veta gil me sav en nir ve nda. Ni me tak ameke wolowol gai nding ni me mat, wa me tuvun. Ma ni me tain me ale kwarang. Ale kwong vatol ni me tavraket kel. Ale ni me tavraket kel ni me van sur irating kwar namun. Nir me manmanes wa me gengen vaten me ni. Verivte ni me mul kel le vere ameken sur taman. Ni me manes min irambul salan wa: Kemi te ter namuk manmanes wa te van te vato sul val vere. Rase ve rongote wa kel ma sur na, Tamak te ndom vite na mbugar wa te nda wewen na tokwar. Ale na me mat, na me mat sia vais u sul ndol. Val se veta taona na te le nir wasawas sur na ale vere ameken. Ma u tundun na ve kekeke ambe ni se? Ni nutun God. God u manar. Ni ve kere gor u savasav ndol. God ve tembe u sul ndol, ma ni me vatreng nutun sia vais nir, rase ve so wa ameken ni manta ndav te le. Ni te kere gor nir, wa ale na tugir nir te mat, ni te le nir le vere ve mbong amen God. Ma u tundun kere na sin se? Na sin Jesus Christ. Ar salamat sur ale mase kwong se vet kakil me Jesus Christ ve van ma. Ilot te van ma ngalor. Jesus Christ magesen me kakake tang ninel. Vet tue u malangwan bul sangovul amben. Nir ndol me ndere ile ve van ma sia kal sa vaten me ni ile gengen. Vaten me nir bul tevelim u kwakwa, wa bul tevelim u manar. Nir ndol me ndom si ve salamat. Ma ira manar me mul ve u luwun ambe nor u wumbul. Ma ira kwakwa mbek. Ale ileng me tuta nir ndol me kwat kwat molol wa mengor. Ale tine kwong ise me wato vitwa. Ileng wata ma, armamat. Nir ndol me tawrak ke tenda salamat nor umbul. Ma ira kwakwa me keresi nor uluun me baswata. Ale nir me van siksik uluun, ileg me nding wa me wak umet guvur. Nir nen me salamat me kalsa men ileg, wa nir me kwete kwara kwara le leg leg, me timbe umet guvur. Asne nira kwakwa kwar nding ma, ma me tutu wata, me timbe umet guvur. Nir me kwete nding nding abe met guvur ve vitwa. Lord, Lord, ka wak umet guvur. Ma i Lord ale non me vitwa, panden, abe na ve ta gil me kimi. I Lord Jesus te van va uruma ale maram kere. Me manes vagivis ale non u manmanes. Manta avle ni te nding. Ma ve ta vit me si ale mase kong ni te nding. Ange su mase kong kere. Ise ve ta gil. Kuri wun ale revrev. Amaren wun. Ale tuar wuvul si ale tuar tau. Ise ve ta gil. Ma ni me vato kere mengin. Ka mamatgor min u tatar si ka salamat. Si a var nding ni ale ni ve kel ma ale maram kere mele. Nik ve salamat simbek si ale ni. Ni me vitwa, ve ta val se ve vavar na si Lord, Lord, te kalsa ile marana nam God. Rase ve le ni ile lolor wa ve wot min u vu ve varar te kalsa ile gengen ameken nam Lord. Ratwal tundun ve ndondom su nir te kalsa, sur nir ve mbering ambe tatar val sande. Ratwal ve ndom tang ninen su nir ve wot ale veve ve ndom tuv Christ. Ratwal ve ndom sur tamar me tangke vata ule ve tangwa. Wa te te avle i Lord te le nir ale gengen namun. Wa te valu nir ndol, banden, abe ta gil kimi. Wa nir ndol te teng teng min u lolowan. Nik ve salamat simbek, uluun ale nong uwun bun me mbas vata simbek. Ka mamat, sur i Lord te kel ma mele ale kong ise ve ta gil me amben. Na metsalan mele, me ve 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 lawar, ma rase nen ve ndom tuv ni, te ndere molumlum. U talo me maren, u gan ganor ni bas, u tundun tuen ni vasar den, a vasar sa u ndun. Na ve moros te vit min kimi ambe u tundun me tau ti ale maram. Val kwong ni me mbong, u tundun dol me moros te rongote na lngan. Ni manta manes le u le ve tetes, ni manta gal le, ni ve manes dun. Tundun kere mele ve varar, tuar masin ni me ren al man ambe matan u mate kwel. Wa na matan mate kwel me wak kel, ni kwar kere. Tuar maren u tundun vembong kere me vais u le pambul sanguvul, kere u nut mumugu namon. Nik ve ta rongote tukwa me ambe non u mumugu velav. Tuan mase ni me kere u sul ve mes ve seseng u wolmae ve mat. Nir me van venis a tuvun, tundun nel me kere ira ve wolmae ve tengteng. Ni me magorosgor u tawa, ni me van sa sur u sul, ni me manes min u wolmae ve mat. U wolmae me mamseng, ni me sakal, ni me es, nak u sul ndol me kwara kwara be u mumugu nam tur tundun kere vembong. Ale tuar kwong ni wa rabul salan ale tine langa me kwak. U leng me tavrak ke tuar u nau me kal ile wak. Anok noke verivte de vul. Ni ve ngor atugur ale wak. Rambul salan me va tamber. Nir me vitwa. Masta, nik ve ta ndom me si gin te tul. Ma ni me tur kal wa me manes min u leng, wa vit min u nau wa, Sandondo. Wa u leng me bas, wa u nau me tar. Kere tundun vembong, ni se. Tundun vembong kere, ai rase ve moros ve dandau gan ganor ve kwete ngus tuv ni. Wa tuar mare nir me ter ni ile kot. Nir me manes galagala ve ni, nir me vivis na matan wa tutu ni, nir me lot ile matan. Nir me ter ni wa was ni ameke wolowol. Ni me manes wa. Tamak dom vite u sul kere. Sur nir ve ta gil me sa ven nir ve nda. Ni me taka ameke wolowol rainding ni me mat. Wa me tuvun. Ma ni me ta in me ale kwarang. Ale kwong vatol ni me tavrake tkel. Ale ni me tavrake tkel ni me van sur ira tingkor namun. Nir me manmanes wa me gengen vaten me ni. Verivte ni ve mul kel le vera nameken sur taman. Ni me manes min irabul salan wa. Kemi te ter namuk manmanes wa te van te vato sul val vere. Rase ve rongote wa kel ma sur na. Tamak te ndom vite na mbugar wa te nda wewen na tokwar. Ale na me mat, na me mat sia vai usul dol. Val se veta taona na te le nir wasawas sur na ale vere ameken. Ma u tundun na ve kekeke ambe ni se. Ni nutun God. God u manar. Ni ve kere gor u savasav dol. God ve tembe usul dol. Ma ni me vatreng nutun si a vaes nir. Ra se ve so ameken, ni manta ndav tele. Ni te kere gor nir, wa le na tugir nir te mat, ni te le nir le vere ve mbong amen God. Ma u tundun kere na sin se? Na sin Jesus Christ. Ar salamat sur ale masekong, se veta gil me Jesus Christ ve van ma. I Lord te van ma ngalor. Jesus Christ magesen me kakake tang ninen. Ve tue u malangwan bul 10 amben. Nir ndol me ndere ileg ve van ma si a kal sa vaten men ileg gengen. Vaten me nir bul tivilim u kwakwa, wa bul tivilim u manar. Nir ndol me ndong si ve salamat. Ma ira manar me mul ve u lugun ambe nor umbul. Ma ira kwakwa mbek. Ale ileg me tuta, nir ndol me kwatkwat molol wa me ngor. Ale tintine kong ise me wato vit wa, "Ileg vata ma, ar mamat." Nir ndol me tawraket wenda salamat nor umbul. Ma ira kwakwa me kere si nor u lugun me bas vata. Ale nir me van siksik u lugun, ileg me nding wa me wak u met guvur. Nir nen me salamat me kal sa men ileg. Wa nir me kweteg kwarakwara le legleg. Me timbe u met guvur. Asnen ira kwakwa kwar nding ma. Ma me tugtug vata, me timbe u met guvur. Nir me kweteg ndingding ambe met guvur ve vit wa, "Lord, Lord, ka wak u met guvur." Ma i Lord alon me vit wa, "Vanden, ambe na veta gil me kimi." I Lord Jesus te van vauru ma le maram kere. Me manes vagevis ale non u manmanes. Manta avle ni te nding. Ma veta vit me si ale masekong ni te nding. Angesu masekong kere. Ise veta gil. Kuri wun ale revrev. Amaren wun, ale tuar wul si ale tuar tau. Ise veta gil. Ma ni me vato kere min gin, ka mamat gor min u tatar si ka salamat si a var nding ni ale ni ve kel ma ale maram kere mele. Nik ve salamat si mbek si a le ni? Ni me vit wa, veta val se ve vavar na si Lord, Lord, te kal sa ile marana nam God. Ra se ve le ni ile lolor wa ve wot min u vu ve varar te kal sa ile gengen ameken nam Lord. Ratwal tundun ve ndondom si nir te kal sa, sur nir ve mbering ambe tatar val Sande. Ratwal ve ndom tang ninen sur nir ve wot ale veve ve ndom tuv Christ. Ratwal ve ndom sur tamar me tangke vata u le ve tangwa. Wa tete avle i Lord te le nir ale gengen namun. Wa te valu nir ndol, "Vanden, na veta gil kimi." Wa nir ndol te tengteng min u lolowan. Nik ve salamat si mbek? U lugun ale nong umbul me mbas vata si mbek? Ka mamat, sur i Lord te kel ma mele ale kong ise veta gil me amben. Na met salan mele, me veve ve lawar, ma ra se nen ve nom tuv ni te ndere molumlum. U talo me maren, u gen ganor ni bas, u tundun tuen ni basar den, a basar saundun. Na ve moros te vit min kimi ambe u tundun me tau ti ale maram. Val kong ni me mbong, u tundun dol me moros te rongote na lngan. Ni manta manes le u le ve tetes, ni manta galle, ni ve manes dun. Tundun kere mele ve varar. Tuar mase ni me ren alman ambe matan u matekwel. Wa na matan matekwel me wak kel, ni kwar kere. Tuar maren u tundun ve mbong kere me vaes u lepa bul 10. Kere u nut mumugu namon. Nik veta rongote tukwa me ambe non u mumugu ve lap. Tuan mase ni me kere usul ve mes ve seseng u wolmae ve mat. Nir me van ve ni si a tuhun. Tundun nel me kere ira ve wolmae ve tengteng. Ni me magoros gor u tawa. Ni me van sa sur usul. Ni me manes min wolmae ve mat. Wolmae me mamseng. Ni me sakal. Ni me es. Naku sul ndol me kwarakwara be u mumugu nam tur tundun kere ve mbong. Ale tuar kong ni wara bul salan ale tine la, nga me kwak. Uleng me tabrak ke tuau nau me kal ile wak. Anok noke veripte de vul. Ni vengor atugur ale wak. Rabul salan me vatamber. Nir me vit wa, Masta, nik vetando me si gin te tul? Ma ni me tur kal wa me manes min uleng, wa vit min unau wa sandondo, wa uleng me bas, wa unau me tar. Kere tundun vembong, ni se? Tundun vembong kere, ai rase ve moros ve dandau gan ganor ve kwete ngus tubni, wa tuar maren nir me ter ni ile kot. Nir me manes galagala veni. Nir me vivis na matan wa tutu ni. Nir me lot ile matan. Nir me ter ni wa was ni ameke wolowol. Ni me manes wa, Tamak, dom vitu usul kere, sur nir veta gil me saven nir venda. Ni me taka ameke wolowol ga ending ni me mat, wa me tubun. Ma ni me tain me ale kwarang. Ale kwong vatol ni me tabraket kel. Ale ni me tabraket kel, ni me van suri rating kwor namun. Nir me manmanes wa me gengen vaten meni. Verivte ni me mul kel le vera nameken sur taman, ni me manes min rabul salan wa, Kemi te ter namuk manmanes wa te van te vato sul val vere. Rase verongo te wakel ma sur na, tamak te dom vite na bugar wa te dau wewe na tokwar. Ale na me mat, na me mat sia vai susur ndol. Val se veta tau na, na te le nir wasawas sur na ale vere ameken. Ma utundun na ve keke ambe ni se? Ni nutun God. God umanar. Ni ve kere gor usavasav ndol. God vetem be usul ndol, ma ni me vatreng nutun sia vais nir, rase ve so ameken ni man tandav tele. Ni te kere gor nir, wale na tuir nir te mat, ni te le nir le vere vembong amen God. Ma utundun ke nasin se, nasin Jesus Christ. Ar salamat sur ale mase kong se beta gil me Jesus Christ be van ma. Ilot te van ma ngalor. Jesus Christ mangasel me kakake tangninen ve tue umalangwal bul sangovul amben. Nir ndol me ndere ileg ve van ma si a kalsa vaten meni ile gengen. Vaten menir bul tevelim ukwakwa, wa bul tevelim umanar. Nir ndol me ndom si ve salamat. Ma ira manar me mul ve ulugun ambe nor uwumbul. Ma ira kwakwa mbek. Ale ileg me tuta, nir ndol me kwatkwat molol wa me ngor. Ale tintine kong ise me wato vit wa, Ileg wata ma, ar mamat. Nir ndol me tawraket wenda salamat nor uwumbul. Ma ira kwakwa me kere si nor ulugun me bas vata. Ale nir me van siksik ulugun, ileg me nding wa me wak umet gubur. Nir nen me salamat me kalsa men ileg, wa nir me kwete kwarakwara le legleg, me timbe umet gubur. Asne nira kwakwa kwar nding ma, ma me tutu vata, me timbe umet gubur. Nir me kwete dingding abe met gubur ve vit wa, Lot, Lot, ka wak umet gubur. Ma ilot alon me vit wa, Panden, ambe na veta gil me kimi. Ilot Jesus te van va uruma le maram kere, me manes vagivis ale non umanmanes man taav le ni te nding, ma veta vit me si ale mase kong ni te nding. Ange su mase kong kere, ise veta gil. Kwiri wun ale revrev, amaren wun, ale tuar wuwul si ale tuar tau, ise veta gil. Ma ni me vato kere min gin, ka mamat gor min utatar si ka salamat, si avar nding ni ale ni ve kel ma ale maram kere mele. Nik ve salamat si bek si ale ni? Ni me vit wa, Veta val se ve vavar na si Lot, Lot, te kalsa ile marana nam God. Rase ve le ni ile lolor wa be wot min ubu ve varar te kalsa ile gengen ameken nam Lot. Ratwal tundun ve dondom si nir te kalsa, sur nir be mbering ambe tatar val sande. Ratwal ve ndom tangninen sur nir be wot ale bebe ve ndom tub Christ. Ratwal ve ndomdom sur tamar me tangke vata ule be tango. Wa te te avle ilot te le nir ale gengen namun. Wa te valu nir ndol, Banden, abe ta gil kimi. Wa nir ndol te tengteng min ulolowan. Nik ve salamat si bek? Ulugun ale nong uwumbul me bas vata si bek? Ka mamat, sur ilot te kel ma mele ale kong ise veta gil me. Amen. Mamet salan mele, me bebe lawar, ma rase nen ve nom tub ni te ndere molumlum. U talo me maren, u gan ganor ni bas, u tundun tuen ni vasar den, avasar saundun. Na ve moros tivit min kimi ambe tundun me tau ti ale maram. Val kuang ni vembong, u tundun dol me moros te rongote na lngan. Ni ma nta manes le ule vetetes, ni ma nta galle, ni ve manes dun. Tundun kere mele ve varar, tuar mase ni me ren al man ambe matan u matekuel. Wa na matan u matekuel me wak kel, ni kuar kere. Tuar maren u tundun vembong kere me vaes u lepa bul 10. Kere unut mumugu namon. Nik ve ta rongote tukua me ambe non u mumugu ve lap. Tuan mase ni me kere u sul ve mes ve seseng u wolmae ve mat. Nir me van venisia tuhun, tundun nel me kere i rave wolmae ve tengteng. Ni me magoros gor u tawan, ni me van sasur u sul, ni me manes min wolmae ve mat. Wolmae me mamseng, ni me sakal, ni me es. Na u sul ndol me kwarakwara be u mumugu nam tur tundun kere vembong. Ale tuar kuang ni wa ra bul salan ale tine lang me kuak. U leng me tabrak ke tuar u nau me kal ile wak. A noknok e ve ripte de vul. Ni ve ngor atugur ale wak. Ra bul salan me vata mber. Nir me vit wa: Masta, nik ve ta ndom si gin te tul? Ma ni me tur kal wa me manes min u leng, wa vit min u nau wa sa ndondo, wa u leng me bas, wa u nau me tar, kere tundun vembong, ni se. Tundun vembong kere, a ira se ve moros ve dandau gan ganor ve kuete ngus tuv ni. Wa tuar maren nir me ter ni ile kot. Nir me manes galagal ve ni, nir me vivis na matan wa tutu ni, nir me lot ile matan, nir me ter ni wa wos ni ameke wolowol, ni me manes wa: Tamak, dom vite u sul kere, sur nir ve ta gil me saven nir ve nda. Ni me taka ameke wolowol gai nding ni me mat, wa me tuvun. Ma ni me ta in me ale kwarang. Ale kuang vatol ni me tavraket kel. Ale ni me tavraket kel ni me van sur ira tingkor namon. Nir me manmanes wa me gengen vaten me ni. Ve rivte ni me mul kel le vere ameken sur taman. Ni me manes min ira bul salan wa: Kemi te ter namuk manmanes wa te van te vato sul val vere. Ra se ve rongote wa kel ma sur na, tamak te ndom vite na bugar wa te nda wewe na tokar. Ale na me mat, na me mat si a vai su sul ndol, val se ve tatawa na, na te le nir wasawas sur na ale vere ameken. Ma u tundun na ve keke ambe ni se, ni nutun God, God u manar, ni ve kere gor u sawasav dol. God ve tembe u sul ndol, ma ni me vatreng nutun si a vaes nir, ra si ve sowa ameken ni ma nta ndav te le. Ni te kere gor nir, wa le na tuir nir te mat, ni te le nir le vere vembong amen God. Ma u tundun ke na sin se, na sin Jesus Christ. Ar salamat, sur ale mase kuong se ve ta gil me Jesus Christ ve van ma. I Lord te van ma ngalowor. Jesus Christ magesen me kakake tang ni nel. Ve tue u malangwal bul 10 amben. Nir ndol me ndere i leg ve van ma si a kalsa vaten me ni ile gengen. Vaten me nir bul tivilim u kwakwa, wa bul tivilim u manar. Nir ndol me ndong si ve salamat. Ma ira manar me mul ve u luun ambe nor u mbul. Ma ira kwakwa mbek. Ale i leg me tuta, nir ndol me kwatkwat molol wa me ngor. Ale tintine kong i se me wato vit wa: I leg vata ma, ar mamat. Nir ndol me tavraket we nda salamat nor u mbul. Ma ira kwakwa me kere si nor u luun me bas vata. Ale nir me van siksik u luun, i leg me nding wa me wak u metgubur. Nir nen me salamat me kalsa men i leg. Wa nir me kwete kwarakwara ale legleg. Me timbe u metgubur. As ne nira kwakwa kwar nding ma. Ma me tutu vata. Me timbe u metgubur. Nir me kwete dingding abe metgubur ve vit wa: Lord, Lord, ka wak u metgubur. Ma i Lord alon me vit wa: Pa nden, ambe na ve ta gil me kimi. I Lord Jesus te van va u ruma ale maram kere, me manes vagi vis ale non u manmanes ma ntaav le ni te nding, ma ve ta vit me si ale mase kong ni te nding. Ange su mase kong kere, i se ve ta gil. Kwiri wun ale revrev, amaren wun, ale tuar wuvul si ale tuar tau, i se ve ta gil. Ma ni me vato kere min gin, ka mamat gor min u tatar si ka salamat, si a var nding ni ale ni ve kel ma ale maram kere mele. Nik ve salamat si mbek si ale ni? Ni me vit wa, ve ta val se ve vavar na si Lord, Lord, te kalsa ile marana nam God. Rase bele ni ile lolor wa be wot min ubu be varar te kalsa ile gengen ameken nam Lord. Ratwal tundun ben dondom sinir te kalsa, sur nir ben bering ambe tatar bal sande. Ratwal ben dom tang ninen sur nir be wot ale bebe ben dom tu Christ. Ratwal ben dom sur tamar me tangke bata ule be tango. Wa tete able ilo te le nir ale gengen namun. Wa te balu nirndol banden, abe tagil kimi. Wa nirndol te tengteng min u lolowan. Ikwe salamat sibek. Uluun ale nong uwumbun membas pata sibek. Kamamat. Sur ilo te kel ma mele ale kong ise be tagil me amben. Mamet salan mele, me bebe be lawar, mara senen vendom tubni, tendere molumlum. Talo me maren, u ganganor ni bas, u tundun tuen ni vasar den, a vasar saundun. Wa neira me la van taka alo vatine we log Golgotha, we log ta Mota si o qat tamate. Wa neira me la munea o wain me kal tuwale mun o mur si ni un. Pa ni gate lav. Wa me woso terepania, neira me aseg non o siopa, we map nora vagila apena, isei ni le o sava, isei ni le o sava. Wa alo qap matava neira me woso terepania. Wa me rave o raverave we vagilala vunana, neira me tilate apena si Maranaga nora ta Judea. Wa neira me woso terepania tuwale amaira o vus palu nirua, tuwale ape matua wa tuwale ape galaona. Pa qara tira o raverave we vet si, me vasau tuwale neia amaira ganganor. Manigiu sava o sul me woso terepan Jesus? Neira me logara we nunuonomia mun God. Si ni ge natuna mas ni mate. God ivunana we tape o sul nol. Ni me la ma Natuna Jesus si ni mate ape sul nol. Ni me mate ape iniko. A qeteg kakakae alo na alo God ting o vunana wa lalangana. Qale siliga. Wa o Vui non God me taqa vun nagoi pei. Nang God me vava wa: Maramararan. Pa ti maramararan. Paso nan God me ting o maea, wa o tano masa wa o lama. Neia magesena me ting o valgene nol. Wa ni me ting o loa wa o vula wa o vitu ngang. Paso nan ni me ting o manu ngang, wa o qoe ngang wa o iga ngang. O gene ngang ti we wia gese. Paso nan God me ting o tanun mereata tuwale. Paso nan me ting rasoana wa me la mun o mereata iloke. Alo qeteg rarua gate ganganor. Wa rarua me tape God. Pa rigrig rarua te letes goro God wa me ganganor. Na sasan mereata wa si Adam. Na sasan o tavine wa si Eve. Rara me lav norara o natmera ngang. Wa o sul atagir me qeteg qoqoqo. Alo sul me qeteg qoqoqo veta, neira me toavitag God wa me ganganor. Paso nan God me vatrang o lilivi poa, wa me ge tagea o sul nol we tatas. Ni me vaesu o tanun tuwale na sasana Noa, ta na rasoana, ta na natuna pul tol, rasoara pul tol. Alo lilivi me paso wa o pei me mor siwo, tanun iloke lavea tol me ge o ima sausau alo tano masa maran. O tanun iloke me tapai me qeteg o sul we qoqo, we qoqo tama amoa. O gato tuwale amaira. Neira me vava wa: Tur van ma, nina taur o laklak qe vanua tuwale we poa, wa nina toga aia. We tuai ran God me vava mun o sul si neira salesalenga alo vanua we qoqo. O sul me sotali kelura. Neira gate mangasi goro God. God me sar munera. Ni me ge seasea nora o gato, wa me ge salesalenga neira. Atagir God me vava mun o tanun tuwale me vet wa: Ka mule vitag na vanuama, ka tataga inau. Na sasan o tanun nilon wa si Abraham. Ni me tavaraka wa me mule vitag na vanuana. I rasoana ta na natuna me van piringia. Abraham me mangasi goro o vavae ngang mon God. God me vava si Abraham o tanun we wia. Atagir Abraham me lav natuna mereata, na sasana Isaac. Isaac mulang me lav natuna nirua. Atagir me log o vava iloke si ira Israel. God me lav o lea vatrang mun o sul ta Israel. Me rave avune vat nirua taptapapa. Iloke o lea vatrang non God. God me vet wa, Inau i Lord God niko. Nipea God ngang we sea amaiko ape nagok. Nipea te toto moma o totogale. Nipea tak tak long oraora. Ape nau we matagesegese goro o gene we tira ape nau. Nau we ge kata na pugara avunara we ngustup inau. Nipea log sasava wora na sasan Lord God niko. Ka nomkel ape qong mapsag si a vatapua. Ka nommava tamama tan ravevema. Nipea vusvus nawono o tanun. Nipea pakapaka. Nipea palpal. Nipea gosogosorag na tagvanuama. Nipea ararike ape savasava ngang namon tagvanuama. O ira Israel me tatames goro o lea nu vatrang non God. O lea vatrang non God me gaganag lue mun o sul si neira we tatas alo lolora. Neira lav o nomvitag pugai. God magesena we nomvitag lai o pugai. Wa we wena na lolo ra sul we tatas. Namonra Israel si a mangas goro God. Namonra si neira vus mate o kau mereata we masupsup. Neira la neia mun God. Me ge sale nare nat kau. Me map vitag neia avawo ti lito, wa o av me singia. Alo ira Israel me mangas goro God, God me nomvitag na pugara. O matea non kau no sisi gaganag apen Jesus. Angaisa te van ma wa te mate. Neia o tur oloolo, we sar mantag ape pug marama nol. Ira prophet anan God, Moses tan David, Isaiah wa Daniel, me vava we tuai si igene God me liuliu ti apena me ninga ma. Ni te wota ma Bethlehem. O gene we tatas tagai amaia. Ni me mate ape tanun nol. Jesus na ni me van ma veta. Ni me wota Bethlehem. Alo ni me poa veta, me mate avune wolowolo. Jesus me mate manigiu nina ira ganganor. O tanun pulu rua me salo Jesus alo lia. Pa nava Jesus gate toga tamate. Ni me esu kel. Wa God me ge raka kelua nan ra tamate. Ni me mule kel vunana. Ni me taurmate o masaoi munrasei we tapea avawo iso wa vunana. Angaisa te siwo ma. Ni te van ma alo maligo ngang. Jesus te vantag vunana o tanun ngang o Vui non God alo lolora. Nina gate gilala si Jesus te kel ma angaisa. Un rigrig ran Jesus te vantag amaia neira me taurmate veta. Neira we tatas we toga kel. Te vatrangira ilo masaoi we sarisarig galava aia. Tasik, ka ge taurmate keluko. God me la mun nina o esu galava. O esuva iloke amen Jesus Natun God. Igene we lav Jesus wa we kurkur neia me lav veta o esu galava. Igene we ge vitag Jesus, o esu galava tagai amaia. Si nina qe vava ulul na puganina mun God, ni te ge wenewene na lolonina. Ka tataro mun God mun o vavae iloke. Mama avunana, na we petengiko alo sasan Jesus. Nau me ganganor veta. Nau me tataga na matesalak. Pa nava ko we vava si ko we tape nau. Jesus me mate veta ape pugak. Iloke nake nau we paso nok o linge ganganor. Jesus, ka mule ma ilo esuk. Ka gaganag lue mun nau o matesala na we wia. Ka kokor nau nan o ganganor nol. Nau we tataro alo sasan Jesus. Amen. Tasik, God te rongotagiko. Ka tataga mantag Jesus alo qongima nol. Ka tataro mun Jesus val qong. Mangas goro non o vavae. Nipea apemaragai apen Jesus. Ka gaganag lue mun o tanun we sea si iniko o tanun anana. Alo qong tuwale val tau o tanun ngang alo vanua nol we nomkel apena. O qong Christmas. O qong ape malakalaka. O qong nina we nom sekeseke apen God alolona. We tuai alo qong iloke Natun God me wota ma. Ni te vurvag na toqara tanun ngang we tatas. Ni me wota ma o tete gap. Ineia me ting ti o vitu wa o tuka wa o tan masa wa o lama. Ineia me takul o turie tanun. Tur rongotag, ne qale tamaike. God me vatrang o angel tuwale sur o malamala qilowar na sasan Mary. Me vatavata ligora veta mun o mereata na sasan Joseph. Nang o angel ti vet munia wa, Ko me la suar o sogov amen God. Wa ko te wune alo toqama, wa ko te vasus o mereata, wa ko te log na sasana Jesus. Ineia te liwoa, wa te logia Natun Tur Eleele. Nang Mary me vava wa, O ike te ga gasei, ape nau gate gilala o mereata? Nang o angel me valui goro, we vet munia wa, O Vui we Rongo te van ma avunama, wa o mana non i Tur Eleele te malumalu goroko, o manigiu te log o gene we rongo te wota amaiko Natun God apena. Ape tagai tea o vavae tete lai ran amen God. Alo i Joseph tana Mary gate toga tuwale tiqa, me ilo si ni me tiana veta, wa i Joseph me nonom si ni ti vitagia. Pa o angel anan Lord ti vet wa, Nipea we gogolo si a lag moma rasoama i Mary. Ape ilone ni me vune veta nia namon o Vui we Rongo, wa ni te lav natuna, wa ko te log nasasana Jesus. Ape ineia gina te vaesu o sul anana nan na pugara. God me no vasariga ape gene ngang iloke we maul, ni me vava mun o prophet was, Ilo, qilowar ilone te tiana, wa te lav natuna mereata, wa neira te log nasasana Emmanuel. We log ta Mota, God amenina. Sowo God me ge tama mon o vava ligoligo. A tagir Joseph tana Mary me van ilo lak iloke vanua we log si Bethlehem. Wa aia a Bethlehem ni me vasus natuna matagaraqa, o mereata. Me vanoviia alo tano gana kau. Wa o angel ngang me malakalaka ape wotava non Jesus. Wa o tuan ilogoro sip alo masaoi mo tag vanua ilone. Wa o angel me gaganag muneira ve an Jesus me wota ma. Neira me van ma alo masao ilone, neira me kel mun o lolomasekeseke, neira me ilo veta Natun God, ni me ligo ti apena. O tuan tanun we menaro we mule ma nan o vanua i rowo ape mateloa. Neira me ilo veta non o vitu, wa me mule ma si a takolon goroa. Wa o maranaga we tatas alo vanua ilone Jesus me wota ma aia. Ni me rongotag apen Jesus, me wota ma sin maranaga. Ni we maros vusi mate o tete ilone, pa nava God me tigoro Natuna. Ni me vatrang Joseph tana Mary ilo vanua we log si Misraim. Rarua me vantag Jesus amen rara, wa ratol me toga aia, gai ni nga o maranaga we tatas me mate veta. Qarig nina we nomkel ape wotava non Jesus. Nina we nomtup was Jesus God inina. Nina nomkel ape tapeva we poa nan God sur inina. God me wota ma natmera, o mereata. Ni me va tevi nina iake alo marama. Gai ni we poa sage, o ganganor tagai amen Jesus. Wa ni me mate sin rigi na puganina, alo ine yakil. Alo inina we vava ulul sur God, was inina ira ganganor. Wa we tias Jesus sin van peteng nina. Alo lolonina ni te le monina o esu garaqa. Sin Jesus we wota alo lolonina, o esu galava amenina. Sowo nina nomkel ape qong iloke mun o malakalaka. Jesus me vatvatogo apan qilo, wa sul liwoa we gorai tuwale suria. O manigiu si a vega kalo vawo aka, ti pute aia alo qilo. Pa sul nol we tira apan qilo alo tan masa. Nang ni me vatvatogo wa qoqo ineira mun o vavatenegag ngang. Wa alo non o vatvatogo ni me vava muneira was, Ragai, tur rongotag, ilo, igene we savur o sivui we rowolue sage sin savur. Nang me ge, alo ni me savsavur, o tuan sivui me masu apan matesala. Wa o manu ngang ta vunana me ro ma, me gana qet ilone. Pa o tuaniu we masu avune warevat. Alo masao tano gate purat apena. Wa me sowraka gaplot, ape gate tano we roro apena. Nava alo loa me rowo kalo raka, we sako gina, wa o manigiu o gariu tagai apena we kor qet. Wa o tuaniu mulang we masu ilo vatitne mol ngang. Wa o mol ngang we sowraka wa me gis goro ilone. Wa gate ukeg o uwai apena. Wa o tuaniu mulang me masu ilo tano we wia. Wa me ukeukeg o uwai ngang, we kalokalo sage, we poapoa taso. Wa me uwa 30 iloke, wa iloke 60, wa iloke 100. Nang ni me vava muneira si, Igene na qorona apena sin rongotag, ni rongotag nia. Ira tingqoro anan Jesus we varusia ape sava o nonomia ape vavatenegag ilone. Wa i Jesus me valu gora was, o sivui o vavae mon God. Iloke ngang apan matesala ira sei we rongotag, pa sunan Setan we mule ma, ti wosag o vavae nan na toqara, nan neira wa nomtup wa esu apena. Wa ilone ngang avune warevat, ira sei we rongotag, qara lav malakalaka mora o vavae, pa nava amaira iloke o gariu tagai apena, wa we toga galea, pa alo ganawono we wono, si o koskosi gap ape vavae, rigrig neira te tutual. Wa ilone me masu alo vatitne mol ngang, ira sei me rongotag veta mora vavae, wa o nonomia teqateqa ngang tape marama iloke. Wa o galeva tape tari valengalenga. Wa o torotoroni ngang ape savasava ngang mulang we vogvog ilo lolora, we gis goro vavae. Wa ti qeteg wegowego apena. Wa ilone alo tano we wia, tama ira sei we rongotag mun o matai toqai we wia. Pa sunan qara taur mora o vavae. Wa we uwa qet o uwai mun o rongo malmuaga. I Jesus we vava was, Isei qe qara alo inau, wa inau alo ineia, ni te uwa lingling. Asasau nan nau kamiu tete ge lai o sava. O uwai ta lo Vui, o tapeva, o lolomasekeseke, o tamata, o rongomalapusa, o lolowia, o alenga, o nomtup, o matevia pering, o linge o ragoro. Ko we maros si vava mun Lord mun o vavae iloke, Lord, ka tur toga alo toqak, ka ge tama o tano we wia. Ka ge si mon o vavae te toto alo toqak. Wa sin o molengas tape esu ma. Te valawar na esuk nan o esu anak. Alo sasan Jesus Christ i Lord kamam. Amen. Kamiu tur toga taurmate, ape masaoi qong kamiu gate nom apena, o Natun tanun te mule ma alolona. I Lord te kel malaroma. Jesus mona we vava o kakae iloke, was o malamala pul sangavul tuwale me taur nora o pul, we rowolue si a varninga o tanun qara lag ti. Nang tavelima nan neira we matanur, nava tavelima qure. Ape iraro qure me la nora o tano pul, nava gate la ilo ligiu amaira. Pa iraro matanur we la tuwale o ligiu alo nora o tano ligiu wa nora o tano pul ngang. Nang alo i lag we maumau, ineira nol we matmatoa we matmatur. Nava alo tine qong o rorovia wa, Ilo, i lag veta ma, tur rowolue si a varninga neia. Alo ilone raro malamala nol ilone me tavaraka, me vurvag nora o pul. Nang iraro qure me ilo was nora o pul me matemate, o manigiu o ligiu tagai. Nang alo neira qale mule wolwol, i lag me ninga ma, wa ragai me taurmate veta me kalo pata amaia alo wosolagia. Wa neira me qeteg ma lakalaka ape wosolagia, pa me tipai goro o mateima. Paso nane atagir o malamala ngang ilone qale toga me mule ma, we vet wa, Lord, Lord, ka waka mun kamam. Nava ti valui ra ti vet wa, Na gate gilala ikamiu. I Lord Jesus te siwo kel ilo marama. Me rave apena alo masaoi we qoqo alo raverave we rongo. We nun, te qalo, pa gate rave veta o masaoi apena. A ngaisa o masaoi ilone, tagai sei tuwale we gilala apena. Alo ravrav iloke, si maran, si alo tuara vula. Tagai sei we gilala. Pa Jesus me vatogo nina iloke apena wa si nina te mamata goro wa tataro, sin taurmate si a varninga neia alo ni te kel siwo. We ge taurmate veta niko si a lav sigotia? Ni me vava was, Gate val tanun we vetvet mun nau wa, Lord, Lord, pa te kalo pata lai ilo marana ta vunana. Irasei me lav sigotia veta alo toqara, wa me wota veta mun o Vui, neira te kalo pata lai alo ganagana liwoa non Lord avunana. O tuan tanun we nonom was neira te kalo pata, o manigiu neira me vugtuwale ape tataro val qong. O tuara we nonom was o manigiu tamara tana ravera anan Christ. O tuara we nonom was o manigiu tamara me gevtag veta o lingai talo we tuai. Nava i Lord te lav sigot neira mulang alo ganagana anona. Pa nava mun neira nol o valui tuwale, was Na gate gilala kamiu. Wa neira te tangtang wa te lologona apena. Ko we taurmate veta, si me paso veta nom o ligiu? Ka mamata goro, o manigiu ape masaoi qong kamiu gate nom apena i Lord te mule ma alolona. Vawo maligo wesiwo. Christ ne mate penina, baptisul garong otar, wara pulpula maya. Haleluya, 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 kelmate maranawa. Alo raverave we rongo Jesus we vava mun tuara maranaga ni me ge o wosolagia ape natuna. I maranaga magasena me le o siopa we tango ran, me valakas mun o vatun wa o gold apena. Val sei we van ma alo wosolagia we tira si ni te saru goroa mun tuwale nan o siopa ngang ilone. Me log veta o tanun nol ta marana, val tanun ngang nan ira manman tagai gai ira liwoa, we ilo lai i maranaga, we malakalaka lai apena, wa we gana lai saratuwale o ganagana ilone we wia. Van ma, me taurmate veta o savasava. Irasei qe maros, we ukeg mun kamiu si a van ma. O tanun ngang me suware veta ineira me ninga ma, wa me qalo o masaoi ineira kalo pata. O mateima ngang we poa me waka, wa o tanun ngang me kalo pata. Pa tanun tuwale me kalo pata o siopa ape wosolagia tagai apena. Wun ni me nonom was nona o siopa we sasarita. Ilole ima me valakas veta, val tanun we nom masekeseke, pa nava o tanun o siopa ape wosolagia tagai, ineia we lolowono ran. Ni me nonom veta was nona o siopa we wia ape saru goroa alo nagon i maranaga. Iloke nake we tama o takele siopa we lepa, ni we ilo wa ni we apemaragai apena. Wa ni me nonom was, Nau we maros nau gate ge veta tama o tanun we sotal. We, si nau we saru goro inau o siopa wosolagia we tango i maranaga me le mun nau. Lea si o gene ngang we tatas iloke. Nau we maros i maranaga tete ilo inau, tama was val tanun we matarag goro inau. Paso nan i maranaga me kalo pata mun o lenga si we poa. Ni me matarag taniniga goro tanun siopa wosalagia tagai apena. Nang ni me vava wa, Pulsala, ko me kalo pata ma gasavai, pa ko gate saru o siopa wosalagia? Wa ni me toga rorongo, wa gate valui tea. O vavae tagai apena amaia. Nang i maranaga qara vava mura gagapalag wa, Tur rot goro na rangona wa na panena, savragia i silsiliga avarea, o areare aia, wa o garagara ngingi. O vavae non God we vava was, te savrag ira ganganor ilo Geena. Jesus i Vaesu te kel ma ngaisa, wa inina mulang te tira alo nagon i maranaga we liwoa. Paso nane o matev taniniga nonina te tama o takele siopa we lepa alo matana. Nina gate tira lai alo nagon God tur rongo me saru goro veta nina mun nonina o taniniga. Pa nava matesala tuwale ape esuva. O matev taniniga non Jesus te tama o siopa mun nina valval. Si nina qe lav Jesus, nina te tira lai alo nagon God, me saru goro veta nina mun o taniniga non Jesus. God we le mun nina o matev taniniga non Jesus, o tapeva nane. Kamiu tur toga taurmate, ape masai qong kamiu gate nom apena o Natanun te mule ma alolona. I Lord te kel magaroma. Jesus mona we vava o kakakae iloke, was o malamala pul sangavul tuwale me taur nor o pul, we rowolue si a varninga o tanun qara lag ti. Nang tavelima nanera we matanur, nava tavelima qure. Ape iraro qure me la nor o tano pul, nava gate la o ligiu amaira. Pa iraro matanur we la tuwale o ligiu alo nor o tano ligiu wa nor o tano pul ngang. Nang alo i Lag we maumaul, ineira nol we matmatua, we matmatur. Nava alo tine qong o rorovia wa, Ilo i Lag veta ma, tur rowolue si a varninga neia. Alo ilone iraro malamala nol ilone me tavaraka, me vurvag nor o pul. Nang iraro qure me ilo was nor o pul me matemate, o manigiu o ligiu tagai. Nang alo neira qale mule wolwol, i Lag me ninga ma, wa iragai me taurmate veta me kalo pata amaia alo wosalagia. Wa neira me qeteg malakalaka ape wosalagia. Pa me tipag goro o mateima. Paso nane atagir o malamala ngang ilone qale toga me mule ma, we vet wa, Lord, Lord, ka waka mun kamam. Nava ti valuira ti vet wa, Na gate gilala kamiu. I Lord Jesus te siwo kel ilo marama. Me rave apena alo masai we qoqo alo raverave we rongo. We nun te qalo, pa gate rave veta o masai apena. Angaisa o masai ilone, tagai sei tuwale we gilala apena. Alo ravrav iloke, si maran, si alo tuara vula. Tagai sei we gilala. Pa Jesus me vatogo nina iloke apena was inina te mamata goro wa te tataro, sin taurmate si a varninga neia alo ni te kel siwo. We ge taurmate veta niko si a lavasigotia? Ni me vava was, Gate val tanun we vetvet munau wa, Lord, Lord, pa te kalo pata lai ilo marana ta vunana. Ira sei me lavasigotia veta alo toqara, wa me wota veta mun o Vui, neira te kalo pata lai alo ganagana liwoa non Lord avunana. O tuan tanun we nonom was neira te kalo pata, o manigiu neira me vugtuwale ape tataro val qong. O tuara we nonom was o manigiu tamara tana ravera anan Christ. O tuara we nonom was o manigiu tamara me ge vitag veta o lingai ta lo we tuai. Nava i Lord te lavasigot neira mulang alo ganagana anona. Pa nava munera nol o valui tuwale, was, Na gate gilala kamiu. Wa neira te tangtang wa te lologona apena. Ko we taurmate veta? Si me paso veta nom o ligiu? Ka mamata goro, o manigiu ape masai qong kamiu gate nom apena i Lord te mule ma alolona. Bawo maligo wesiwo. Christ ni mate penina, baptisul rarong otar, wara pulpula maya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kelma, Maranatha. Alo qong tuwale val tau, o tanun ngang alo vanua nol we nomkel apena. O qong Christmas. O qong ape malakalaka. O qong nina we nom asekeseke apen God alolona. We tuai alo qong iloke Natun God me wota ma. Ni te wurvag na toqara tanun ngang we tatas. Ni me wota ma o tete gap. Ineia me ting ti o vitu, o tuka, o tano masa, o lama. Ineia me takul o turie tanun. Turong o tak me qal tamaike. God me vatrang o angel tuwale sur o malamala qilowar nasan Mary. Me vatavata leo goroa veta mun o mereata nasan Joseph. Nang o angel ti vet munia wa, Ko me la suar sogov amen God. Wa ko te vuna alo toqama, wa ko te vasus o mereata. Wa ko te log nasana Jesus. Ineia te liwoa, wa te logia Natun Tur Eleele. Nang Mary me vava wa, O ike te ge gasei? Ape nau gate gilala o mereata. Nang o angel me valui goro, we vet munia wa, O Vui we Rongo te van ma avunama, wa o mana non i Tur Eleele te malmalu goro ko, o manigiu te log o gene we rongo te wota ma iko Natun God apena. Ape tagai te vavae tete lai ran amen God. Alo i Joseph tana Mary gate toga tuwale tiqa, me ilo si ni me tiana veta. Wa i Joseph me nonom si ni te vitagia, pa o angel anan Lord ti vet wa, Nipea golo si a lav moma rasoama i Mary. Ape lolona ni me vuna veta nia namon o Vui we Rongo. Wa ni te lav natuna, wa ko te log nasana Jesus, ape neia gina te vaesu o sul anana nan napugara. God me no vasariga ape gene ngang loke we maul. Ni me vava mun o prophet wa, Ilo, qilowar ilone te tiana, wa te lav natuna mereata, wa neira te log nasasana Emmanuel, we log ta Mota, God amenina. Sowo God me ge tama mona vava ligoligo. Atagir Joseph tana Mary me van ilo lak loke vanua we log si Bethlehem. Wa aia an Bethlehem ni me vasus natuna matagaraqa o mereata. Me vanovia alo tano gana kau. Wa o angel ngang me malakalaka ape wotava non Jesus. Wa o tuan ilogoro sip alo masai motag vanua ilone. Wa o angel me gara muneira ve an Jesus me wota ma. Neira me van ma alo masa ilone, neira me kel mun o lolo masekeseke, neira me ilo veta Natun God, ni me ligo ti apena. O tuan tanun we menaro me mule ma nan o vanua i rowo ape mate loa. Neira me ilo veta nono vitu, wa me mule ma si a takolong goroa. Wa o maranaga we tatas alo vanua ilone Jesus me wota ma aia. Ni me rongotag apen Jesus me wota ma si maranaga. Ni we maros vusi mate o tete ilone, pa nava God me tigoro natuna. Ni me vatrang Joseph tana Mary ilo vanua we log si Misraim. Rarua me vantak Jesus amen rara, wa ratol me toga aia, gai ninga o maranaga we tatas me mate veta. Qarig nina we nomkel ape wotava non Jesus. Nina we nomtup was Jesus God inina. Nina we nomkel ape tapeva we poa non God sur inina. God me wota ma natmera, o mereata. Ni me vatevi nina iake alo marama, gai ni we poasag. O ganganor tagai amen Jesus. Wa ni me mate si ni rigi napuganina, alo ine iake. Alo nina we vava ululu sur God was inina ira ganganor, wa we tias Jesus ni van peteng nina, alo lolonina ni te le mun nina o esu garaqa. Si Jesus we wota alo lolonina, o esu galava amenina. Sowo nina nomkel ape qong loke mun o malakalaka.